Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama channel Lintang Bus. Pada hari ini kita sudah berada di Pool Sriwijaya. Dapat ini nah. Nah, di sini ada mobil Sriwijaya 016 jurusan Pendopo Palembang dan 014 Pendopo Palembang. 016 akan diberangkatkan besok, eh, lusa. Kopi, boy. Sabar bae. Dapat, dia dapat. Ini kep 014 ini. Nah, ini kep 016 ini, nah. Makan mie, Cok. Nah, ini kep 016 ini. Teleponan ni, nah. Dandan kudai. 016. Yakin bae, Cok. Au. Ang bersih wah. 016 berangkat besok pukul 7, len Muara Pinang. Ini berangkat Jakabaring, 016 besok berangkat. Yatim terus eh. 014 berangkat pada hari Kamis. Oi, sungguh pucuk cuci luar dalam yo. Malah nyuci aku dah. Sini habis sini kalau weh. Bukan merek baru ni. OTW. Nah. Ayo, sapa nak Palembang? Perubahan, nak taun, nak ngancam raya haji ni, Jo. Sarana Sakti. Dia pengawean nu asak yakin, insya Allah. Nah, Bang. Nah, ini bar ni. Nah, ini admin o ini. Mimin o ini. Akur ini, akur ini. Nah. Nah. Suasana di Pool Sriwijaya ini. Oh, kep o ni, nah. Nengok busung ni, nah. Nah, ini dari depan, perubahan. Ini madak pecah lampu ini, nah. Nah, ini baru ini, baru ganti ini. Nah, itu merek o baru pulo itu, baru itu. Kinak ini, nah. Sriwijaya. Ni mobil AC untuk sekarang belum berangkat dikarnokan katik supir o dan katik kenek o. Mobil ini ni untuk carteran bae, diutamokan ni anu karno dia ber-AC. Nah, ini Sriwijaya AC. Oke, guys, ini ada mobil Sriwijaya 007. Apa? Hah? Tahu aku nak kawan kamu kerogian. Awal malam ni turu. Dari bawah. Kalau minta yang tiga banyak macam. Aja juga dong. Tak, nyanyi dia orang itu. Ya, ada yang bawa joget. Minta yang baring macam-macam, wak. Pagi nak berangkat? Ngapa berangkat? Ada gawe, Palembang. Hah? Ngeraya. Sekian video dari saya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.